خودای گەورە و مهرەبان، تەماشاکەرەیل عەزیز قەنات ئاسمانی ئشراق، ئەی وەختدانە و گشت وەختیگدانیش وەخێر. خوەشحاڵم یەک جارتر هاتمەوە خزمەتدان تا ئدامە بێم وە باسەگانمان، وە باس کوردەیل، وە باس فەیلیە، بەس خوەی مەقسەدمان ئیمە وەختی ئویشیم فەیلی، یعنی گشت کوردەیل خوەمان، یا بشیم کورد، یعنی نشیم کورد فەیلیە گشت، یا کورد فەیلی یا فەیلی کوردە. وە گشت یەکیگن. فە دوێکە تا ئاخر هن حەڵقە باس شاعرەیل کردیمن. باس، خودا رەحمەتی بکەی، محەمەد دارە کردیم. وتم چەسە ڕا ئەندونیسیا، لەورە وەل ئەندونیسیەیل حرب کردە ضد، بوەخشین غەڵەت کردم، وتم پورتغالیەیل، بەس خوەی هۆڵندیەیل بیە. و ضد هۆڵندیەیل بیە. تا وەختێ ئستقلال سەنن، ئمجا هەن دانە پێ و جنسیە هۆڵندی دانە، ئەندونیسی دانە پێ. مهم ئیمە بیجگ لە محەمەد دارە و قەدیممانە شاعرەیل تر دیریمن ئیسە. سە دیریمن برایلمان سالم خەمانی. سالم خەمانی گشت هەم شعرێ وە لەهجەی خوەمانە، وە زوان خوەمانە و هەمیش یان شعرەگانی جوان و خوەشن. سالم خەمانی دیریمن، کامل سرێمێری دیریم، فەرهاد زەنگەنە دیریمن. یانە گشتێ بەڕاستی یانە شعرەگانیان جوانن و ئەگەر هەسیشە، یانە یان ناویان نەیشدەفتمە، یان نیەناسمیان، بەس قەدر، یانە قەدردارن، یانە شاعر و من وە ناو زوان، وە ناو زوانی وە ناو ملەتەگەسە. وە زوان ملەت کار کە، قسە کە ون کە. بیجێ لە هەلیش دیریمن ئیمە، یانە لەو دیم زاگرۆسیش دیریمن، یەک ئافرەتێ، ناهید محەمەدی. ناهید محەمەدی چەن دیوانی دریک، هەوە شعر زوان خوەمان. قەسریە، خەڵک قەسر خوەتان زانین، قەسر و خانەقین و کرماشان تەقریبەن هەر یەکیگن، یانە دیواری بینیان یاخود نەفس مەنتەقەسە، وان هانە قەسر، ئیمە هەمنە خانەقین، هەمنە بەغدا، هەمنە شوونێ. مهم، ناهید محەمەدی هەم شاعر خاسێگە و چەن دیوانێ دیریگ و بابەتەگانیشی فرەس، یانە حەتا قەضایا سەوریش دیریگ، یانە شتێل بەرز دیریگ. و یەک کتابیش کرد دەبان فۆلکلۆر ئەو مەنتەقە هەن کەڵهڕ گشتێ. کتابەگە تەقریبەن 100 و قسوور لاپەڕەسە، گشتێ باس فۆلکلۆر ئەو مەنتەقە، پەند پەشینانیان، شعریان، چشتیان، گشتێ. ئەیە ئیمە چەن شاعرێ لە ئەندیریمن. دیریم شاعرێ تریش دیریم، یانە یەک ئەمر خودا کرد، محەمەد بەدری. محەمەد بەدری، یانە خەڵک بەدرەسە. ئەوش هەم شاعر بەرزی بی، بەس ئەو شعر وە عەرەبی بی. محەمەد بەدری شعر وە عەرەبی بی. دیریمنیش وە عەرەبی و شعر وتنە فرەن. یانە حسێن مەردان دیریمن، بڵند حەیدەری دیریمن، یانە خوان کوردن بەس شعریان عەرەبی. رەسافی، خودا رەحمەتی بکە، عەلادین سەجادی وتمە، رەسافی رەفیقم بیە، وتمە سەپێ ڕاو کوردی هن نیەکەی. خوەی کوردە، رەسافی کوردە، خەڵ عەشیرە جەباریە لە کەرکووک. وتی وەڵا مە کوردی نیەزانم. ڕاوەسە، یانێ وە داخەوە، یانێ کوردی نیەزانێ، مەجبوورە وە عەرەبی. و ڕاستیشە. زەهاوی دیریمن هەم ئەیە. بەس ئیمە مهم ئەوانە وە لایجێ خوەمان ئەیانەن و دیریمنیش فرە، یان ناویان، یانە وە بنم نییە، یانە یان نەیمە، کتابیان نەیمە، دیوانیان نەیمە. بەس ئێ مەجموعانە مە خوەم، چەنیان رەفیقن، چەنیان دیوانیان دیرم، چەنیان کتابیان دیریمن، فە ناویان ویشن. بیجی لە یا، یان تا نەویشن کورد فەیلی هویچ نێریگ. کورد فەیلی ئەدەبیات دیریگ، سیاسەت دیریگ، اقتصاد دیریگ، تجارەت دیریگ، گچیشتی دیریگ. یەک، یەنی تریش دیریمن ئیمە، مەجموعەی دا دیریمن، ئەنن، یانە گورانی چڕێل خاص دیریمن. یانە ئەگەر بایمن لە، یا لە قەدیمە و بایمن مەنتەقەی چو خانەقین، خوداداد عەلی، خوادای خودا رەحمەتی بکە، یە تەقریبەن قەدیمترین گورانی چڕ شار خانەقین بی. دویاخر ئەو، دویای ئەویش عەلی وەندی هات. عەلی وەندی هات. ئیسایش دیریمن هەم مەجموعەیگ خەلیل وەندیە، برادەرمانە، و سەعدون کاکەیە، حەسەن هەیاسە، و مەجموعە تریش درن تازە شەبابێ لە، یانێ، وەداخەوە هەیانە هاو ئەمرمانن، ئێ تازەریشە فرەن، یانی سە حەتا لە ناو بەغدا یا لە هەن شارێل عەرەبە تەماشا کەی سەدەها گورانی چڕ هەسە. چە دویەت چە کوڕ، یانی بەر ئەندێرن هەسن یان مینن، ئدامە دەن هەسن نیەن. و هەنیش دیریمن، ئیمە نەسیر شەمە دیریمن. نەسیر شەمە، براگەێ سەعدی شەمە توپانچی ممتازێک بی وەخت خوەی. یانی معروف بی، لە کووت گشتێ مەردم ناسنێ. نەسیر برای، هەنە، عود دێگەلێ. بەس یا نەسیر هەم، یانی باوگی مەڵکشایە و داڵگی ئەرکەوازیە. ناسیمیان، یانی مەردم، یانی چی مەسە، یانی بن درست، یانی چی مەسە بنیان، زنیان زانم، یانی. فا ئیمە ملەتیگیمن هەم گچیسی دیریمن، دوێکە باس کردیم، وتیمن ڕۆمان نووس دیریمن، یانی قسە نووسنن، مەسرحیە نووسنن، شعر نووسنن، گشتی هەسە. و دیریمنیش مەسەلەن سەلیم البصری ممثل بی. سەلیم بەسری، ئیمە گشتمان وەڵا تا وەختێ ئەو ڕژیم لە ناو چگ نەزانستیم ئیمە سەلیم بەسری کوردە. دەرچە سەلیم بەسری کوردە و ئەزیەتیش بویە و ئەن بویە، یا یەکی لەیانەس. لە گورانیچڕان ژنەگان دیریمن فەریدە. فەریدە هەم کورد فەیلیە. فەریدە گورانیچڕ مەقامە و معروفە و دەنگی و، یانی ئیسە ئەگەر حالا خارج عێراق چیە ڕێ و بەس ئەویش هەم یانی یەکیگە یا بیشیمن ناوی بیشیمن. ئاسیە کەمال دیریمن ممثلەسە، خۆ خەڵک منەلیە. ڕەضا عەلی داشتیمن، یارۆ هەن ئەمر خدا کە هەم جویلان، ڕەضا عەلی هەم کورد خۆمانە. بە چەسە، یعنی فرەیان هەم چیشیمن لە ترسا، لە هەنا ناو خۆیان ئاڵش کردن، یا گەر عەشیرە خۆیان ئاڵش کردن، یا شار خۆیان ناو تر نانەقە. مهم لیان بی، بەس دواخر دەرچێ و ئەنە خۆیانە گشتێ کوردن و کورد فەیلی. یا ناحیە ئەدەبیات، کامل بەسیر دیریمن. کامل بەسیر، یعنی هەساوێ کردن تا حسێن الکورد. تا حسێن کورد، یعنی هەم، یعنی چەوەێ زەریرە و بەس ماشەڵا ئەن دیریگ، یعنی و معروفە و کاتبە و کتابات دیری و لە قەواعد عەرەبی، یعنی ئەو کار کەێ ون کە دکتۆراش دیری. یانە ئیمە لە ئەدەبیات و لە، ئیجار بایمنە بان مەجالێ تر، مەجال سیاسە. لە سیاسە کوردەگان هەر لە ئەوەڵەو تا ئاخر، تا ئیسەیش هەم مشارەکە داشتنە لە گشت ثەورەگان و لە گشت حەرەکاتیگ بی، یعنی ضد حکومەت بی، یا ثەورە بی، یا ضد ئنگلیز بی وەخت خوێ، گشتیان هەم مشارەکە داشتنە و گشتیان هەر ئەن کردنە. فە یەکێگ، بەرادەرێ داشتیمن، خدا ڕەحمەتێ بکە، عەبدولعەباس عەبدولجاسم، یە خوەی دکتۆر بی، وت مەموێ وەخت هەر خوەیان خەڵکەنن، بزان کورد تا کورە ڕەسیە، خەڵک ناحیە قاسم، منطقەیە قاسم ها لە حلە. وەن خوەیان ئەو منطقە لەورە بینە، ئیشی وەخت ئەن بی شۆڕش 20 بی، ثورة العشرین بی، گشتیان مشارەکە داشتن. ئیشی شێخ عام عەشایر جبور ئەو وەختە، جبور واوی ویشنە پیان، ئاخر جبور دو شکل هەسە، واوی هەسە و جەماعەت تر هەسە. ئەوە ئیشی وتی لازمە مە ئاڵای شۆڕشەگە بێمە دەس یەکیگە کوردە. یانێ دەرچێ کوردە، یانێ مەموو عەبدولعەباسە، خدا ڕەحمەتی بکە، قەبل تەقریبەن دسێ مانگ ئەمر خودا کرد. فە یانێ مشارەکە کردن و چگن و گشتیان کورد و، یانێ عەشایر بین لەورە منطقە بین، عەشیرە سلوزیشنە پیان لەو منطقە، گشتیان دانەو لەو شۆڕشەیە و جەنگ گەورایگ بی، ویشی حتا توێنستن ئنگلیزیە لەو منطقە بتارنن لە شەڕێک ناوێ نان معرکەتن مەسڵەخ. و لە منطقەیە ئیمامزادەیەک هاو ناوەشنە پێ تاووس. لەو منطقە ئەن کردن، زاڵ بین وەسەر ئنگلیزیانەوە واین هاتنە ڕا بەغدا و ئەن کردن. و دواخریش حتا لە هەن یەک حاکم سیاسی لەو منطقەیە جار وتێ ئیمە هەن مجموعەی داشتیمنە، ئەسریان کردیمنە لە هەن بینە، یانێ لە عەشایر فەیلی بینە. یانێ مشارەکاتە. لە لا ئیمە و لە لا مەناتق خوەمانە و خانەقین و قزرەوات و هەن، یەکی دەرچێ بلیمەتیگ بی، ئیبراهیم عەبدەگە وتنە پێ. ئیبراهیم عەبدەگە یەکی هەن عەلی الوەردی لە کتابانی ویشی و عەرەبیە ویشی شخص، شخص ظلمه القانون وأنصفه التاريخ. یانێ قانوون زڵمی کرد، بەس تاریخ ناوی هیشت. ئیبراهیم عەبدەگە ئەو وەختە ناو دەرچێ، ئەنە جەردەسە و ئایم کوشێگ و دزی کە و هن کان، بەس خوەێ دەرچێ لەوان نیە. وت من تا ئیسە، یانێ یە جا پرسیونە لێ، وتون تو یانێ چەنێ زڵم کرد، یانێ چەن ئایم کوشتیدە؟ وت من مش بەفدان بشنە پیم چەنێ زڵم کردیدە؟ من زڵم لە کەس نەکردمە. خوەی چوی بی لەوا کارەگە؟ برایگێ چە داوای دوێتێ تواسی و لە عەشیرەی عزە لە شارەبان، منطقەی خوەیانە، و دوێتە تواسی و چنە داوای و داینە پێ. دوێتە داینە پێ و خلاص. دوای وای یەکێ هن کردو لە بانێ. نەجم ناوی بی، ئەوە نەجم لە ئەو هن کردە بانێ، نەهوە کردە بانێ. یانێ نەهوەی عەشاری، یان وتون ئیمە نەهوە وەختی کریە، وەرجە، یانێ بوریەگەو. یەکێ چوە خوازمەنی دوێتێ، یا چشتی، مەردم چێن، تیان چێن، ئەنە بریەگەو دی، شیروای بریەگەو، ئەلان بریەگەو دی نیەمینێ. یا دوای ئەوە وتون، قەبول نیەکەم، ژن و ژن خوازینە. فە بێ هەنیان، چەک ئەو کابرا، یان وت ناو کردو، بەس ناوە کردو، بەس هن نیشانی ناو، یانێ ئەنەو لە ئەو کوڕە، براگە ئبراهیم، یانێ تاگەر بترسێگە لێ، تا یەکەنگە لێ بوێنە. ئەنە هەم ڕەفیقی بویە، شی ڕەفیق بینە، یە جا چینە سەران ڕێ کردنە لە ناو باخێن، شێ لە ناکاوە و خنجەرەگەی کیشاگە، براگە ئبراهیم کوشتێ. براگە کوشت و وتون بدیان. فە ئبراهیم وەختێ قسە ئیش دەفت، وتمە، جنازێ براگەم یەڵ گرمێ لە بان زەو تا وەختێ حەقی نەسینم. فە چگ ئەو نەجمە کوشت. نەجم کوشت. فە دی وەختی کوشتێ، وتن، حتا وتن وەختی چینە دینەسێ جنازەگە لە بان زەو منگە مدێگ و هن بیا، بردنێ دی دەفنێ کردن و نەکردن. یا منە دی بێ کوشتن و کوشت و کوشتار بی لە بێنیان و شەڕ و من بی دی مەجبور بی، دایمەن ها وای. یانێ، شکل یە باسی کردن ئەو وەختە، یانێ، ئایمێگەن، یانێ، چو مەلایکەت، ویشی کەس دینەسێ ها لە شوونی، شرطە چو بگریگە نیەمینیگە. لە شرطە کوشت، لە هەن کوشت، چەن جا ویشی، حتا یە جا کەمینە ڕای کردونە ناو باخ، خوە لە ناو باخە بی. کەمینە ڕای کردون، تەمەزێ باخەوانێ لە ناو باخەگە دەرچوو، هەلە دەیشت، لا قاپیە دەنە لێ پیای فەقیرە وە کوشتیا. و ئبراهیم هەمەنێ. ئبراهیم هەمەنێ، ئیجار بیا چیا، بیا نەگەس، شۆڕش 20، ثورة العشرين. محمد الصدر و یانە و فتاوی شیرازی و یانە فتاوی دانن جەنگ و بیاهن. ئەو خوەی پاڵەوان بیانێ، ڕاستی شجاع بی و ئایمیش داشت و داشت. وت یەکسەر چک شار باقوبە گرت. چێ دایرە ئەمنەگە، دایرە ئەمنەگە گرت گشتی و ئەمنەگان کوشتیان. هەرچی هەن، هەن مخابرات بی. یانێ ئەو ئشی عقلی هەن، یانێ خوسێ لە هەن هات. یانێ ئەنە جەماعەی مخابراتن، ئەمنن، یانە، یانێ خەتەر بین، فەیشی گشتیان کوشت و حتا ئنگلیزیشە ناویان بین بی و شارەگە گشتی گرتە دەس. فە ئیسە چی بڕا ناو بڕێ و تا یەک وچانی خوێم انشاءالله تێمنە و ڕادادان خداوەند. تەماشاکەران عەزیز، دوبارە هاتمە خزمەتدان. جان، ئبراهیم عەبدەگە چێڕا ئاوای خرنابات، ئەوسا ئاوای بێسە جز شارێگە نگە، بە چێڕا خرنابات، هەم خوێ و جەماعەت لەو منطقە بین. ئنگلیزیان وتن، ئنگلیز ئەوسا خوێیان حربیان ضد ئنگلیز بی، وتن، ئیمە هاتن و شو حتا وە مدفعیە دانست ناو ئاوایەگە. چەنوی ئەزیەتیان کردنە، لەکن ئەوە گیان خلاص کرد، بچە پێ نات، یعنی، هەن بچێ ڕێ. مهم بی، تا آخر جار یە جا کەفتە قەپ گریا. گریا و بردێ محکمە و شی وەختی لە ناو محکمە بیە مردم گشتی شلوق بینە لە ناو محکمەگە تا تماشا بکەن نن بکەن. فە ڕاسەن ئنگلیزیە وتونی لازم ئەدامی بکریە. یە ئیمە، یعنی، ئایمە لیمان کوشتگە و یانە جەردەسە و مجرمە و چەسە. فە شی دو نەفەرە ڕای وسیان. دو نەفەر ئەڕای وسیان. یەکێ معروف چیاووک بی، ئەوسا یە وەختی محافظ کەرکوک بی، محامی بی، و یەکێ رەشید عالی گەیلانی. رەشید عالی گەیلانی وە قەناعەت من یە ئەو یەکم کار بی ئەڕا لە ساڵح کورد کردێ. دائما ئیمە ئەگەر گەوراگان ئەڕامان باس کردنە ساڵ چلەگان، ئێ سەوقداریەوە نەی ئەوان کردنە لە زەمان رەشید عالی بی. سەوق مەردم کردن و هەمە یا ئێرانیە و عێراقیە و یا جیانزام چەسە و ئەم مەشاکلە خستە ناو هەم دژمن کورد بی ئەو. بەس ئەی چشتە وسیا، ساڵح، ئیبراهیم عەبدەگە. فە طلب کرد لە مەلک فەیسەل، ئەن کردن وتی یە لە ئەدام باریمنێ و خوار، لە ئەدام هاوردنێ خوار کردنێ 15 ساڵ. وافق کرد وتی یە شجاع بیە و لە ثەورە ئشارە کردێ، یعنی ئەڕا وسیان. ڕاستی بەچوشی خۆی هەن بیا، یعنی پیاگ هەن بیا، یعنی پیاگ محترمی بیا خۆ ئیبراهیم عەبدەگە. ئیشی نە دزی کردگە، نە ئەزیەت عاڵم کردگە، نە ئیشی ئەبەدەن تا ئیسا یەک نات بیشی مێ نوای ڕێلیم گرت، یا گەر هات لە ماڵەگەم دزی کرد، یا عەسابەیگ هاتن، ئەبەدەن. ئەو دژمنی حکومەت بی. دژمنی حکومەت، لەن حکومەت خۆیان هەد وە دۆریەوە بین، تواسن بگرن هەن بگرن. فمهم 15 ساڵ حکم کیشا، حکمەگە خلاص بی. دواخر چێ ڕا هەن، منطقەی هندیە، لە سەدەت الهندیە لەورە، دوێتێک لەورە لە شوو کردووک، چێ ڕا ماڵەوان لەورە، دواخر تعیین بی لە حەلە و هەن لە بان ئاثار، یعنی بیە حراس ئاثار. بەس 15 ساڵ سجن کیشا. دویا ئەوە فەقیرە هەن دالێ، شەلەل دالێ، نەخۆشی جەڵتە دالێ، بیە شەلەل، نیمێک لەشی شەلەل بی، شێ ڕوژ نیشتیە لە چایخانە، دی پیا گن بی، نەخۆش بی، شەلەل بی، لە چایخانە نیشتی، کوڕێ نەجم کەفتیوگە شوونێ، سهێل ناوی بی. سهێل کەفتێ شوونێ، یعنی زانستیگە پێ هاورە، هات هەر لە ناو چایخانەیە کوشتێ. ئەیە قسەی ئیبراهیم عەبدەگەس. ئیبراهیم عەبدەگە، یعنی عەلی وەردی پیاگ منصفیگ و پیاگ عالمیگ بی لە علم الاجتماع، قسەیانی فرە جوان بی. وتیە قانون زڵمێ کرد، بەس تاریخ ئنسافێ کرد. ئەیە ئیبراهیم عەبدەگە. ئیمە دیریم لە خانەقین هەم باس کردن. وتن وەخت خوێ قوای ئەنم سەرای حکومەت گرتگە و خوێ نیشتگە، گشتیان تاڕانگە و هەم من بیەنە، هەم ئایم داشتە و هەم بیانە شارەگە گشتی احتلال کردە وەخت خوێ قوای. بەس دی عەجەبە نیەزانم قوای وەرجە، یعنی ئەو وەختە شۆرش 20 بی، دوای بی، ئەو وەختە بی، خۆ زیاتر ئەو وەختە بی، لەناو عثمانیان دەرچوین دیکە نەمەن، حکومەت لە عێراقی ضعیف بی، هەن بی، ئەوش، یعنی ما هەم دری من ئایمەل نیوە. ئەیە بە نسبە ڕا شخصیاتمان و مشارەکەیان لە تاریخ. چشتێلی تریش دیری من، ئیمە حزبێلێک لە تشکیل بی لە عێراق، حزبان گشتی هەک کوردەتی بی. کوردان گشتی مشارەکە کردن لە تەسیس حزبێلە. یەکی بەتەسە گەر بایمن یە قەدیمترین حزب لە عێراق تشکیل کریا حزب شیوعی بی. حزب شیوعی یەکی لە هەنەگانێ، مؤسسەگانێ عەزیز الحاج بی. عەزیز الحاج خوێ لە عەشیرەی مەلکشایە و خەڵک زرباتیەسە لە ئەسڵەو. کورد بی و شیوعی ئەنیگ بی، یعنی دی ئەو بیا قیادی، لە ئاخرەو حزب شیوعی بیا دە قسمەو، قیادە مرکزیە و لجنە مرکزیە. قیادە مرکزیەگە ئەو ئەنی کرد و بردیان ئەڕا ئەهوار ضد حکومەت جەنگ کردن. و فرە لەلیان کوشیا و لە ئەهوار و هن کردن و دواخریش گرتنێ، هیچ چەپی نەکردن، لە تلویزیۆن دەرێ کردن، ها فکرم، یعنی لقاء وەلێنان و صحاف لقاء وەلێنا و باس لەیان کرد. حتی یە وەختی ناونان جیڤارە عێراق، یعنی یە شۆڕشگیرە لە ئەهوار و لەو مناطقە، حتی یە جایەکنێک حزبی گەورای وتی من شەوانە لە ڕخ جماعەی عەزیز الحاجە شەوانە، جماعەی قیادە مرکزیە شەوانە نەخەفتیمنە. هەوەتی منێسە کەمێتر تیان، تیان خەڵک ئەو منطقەن یا هەر ترس داشت. مهم منەگە حرەکەی لە ناو چگ و دواخریش هەن بی، یعنی حزبەگە شەکەتەو کرد، ضعیفەو کرد، قیادە مرکزیە دی نەمەنێ. و حکومەت لە بان وە کردێ ممثل عێراق لە هەن، لە یۆنسکۆ. چێ ڕا یۆنسکۆ، لە یۆنسکۆ بی لە پاریس، یمکن 40 ساڵ لە هەدی تا لەورە مرد، لەوریشە دەفن کریا. لە ئاخرەو یانێ هەن چو چشتێک دوورەو کەفت لە هەم لە سیاسە، لە هەن، حتا یەک سەحەفیگە ئیشم چەند جا تواسمە وەلی لقا بکەم، هەمە جا لە پیم ناگە تا یە جا وە زوور هەنێ کردمە، چکمەسە ڕا لای، من وەلی نیشتەیە. بەس مە کتابێ خوەنیم، یەک لە هەنانێک، یەک لە کتابانێ، ئاخر کتابێت هەنێ کرد، وت مە حزبی بیمە و ڕا حزب کار کردمە و هەن کردمە، بەس ئیسە وەسیەت مناڵێلەم کردمە یانێ لە شوونم یەکێ لە سیاسە کار نەکەی. عەجەبەن دی چە بی و مە دی نەزانیمە ڕا چە وت لەوا وەسیەتیان کردمە کەس لە سیاسەت دی کار نەکەی. یا حزب شیوعی. بایم لەبان تەسیس حزب پارت دیموکرات کوردستانی، یەکی لە مؤسسەگانی دکتۆر جعفر حەبیب، جعفر محەممەد کەریمە. جعفر محەممەد کەریم دکتۆر بی لە بەغداد، دکتۆر طبیب یعنی پزیشک بی. فە یا مشارەکە وەلیان کرد وەختی لە تاسیس حزب پارت تشکیل کریا لە 16 ئاب ساڵ 46، یا یەکی لە مؤسسەگانی بی. و دواخریش فرە لە کوردێل لە شۆرشان هە لە 61ەوە تا دوای ئەوە و دواخر لە هەفتاگانە و یانە فرە دیری من لە ئایمەل خۆمان، چە لە خەڵ خانەقین چە، یعنی حەنای ڕاستی یعنی شۆڕش کوردایەتی بی و مردمیش گشتی ڕا کوردایەتی کار کردن. یان تەماشا کەیمن یەکی لە سلێمانیە بووە پێشمەرگە، یەکی لە زرباتیە و بەدرە بینە پێشمەرگە. یانێ هەن تەماشا کەیمن محەممەد بەدری لاخر هەم بێ پێشمەرگە، مدیع بی لە ڕادیۆ کوردستان. فە یانە مشارەکات داشتن بەل خۆمان خەڵ خانەقین چەنی بینە پێشمەرگە، عەلی بەگ خدا ڕەحمەتی بکە، ئەکرەم برای ئەو، ئایمەلی تر، یعنی مردمەلی تر گشتی بین و چەلیانیش بی و لەبان کوردایەتی حەبسیان کریا. یەکیان خدا ڕەحمەتی بکە حسێن بەگ بی، شێخ عەشیرە سورەمێری بی. یانە ئیمە گشتی یە کوردایەتی بی، کوردایەتیە گشتی مشارەکە لە تی داشتن. فە وان لەورە بین یان لێرە، یعنی لە زرباتیە، لە بەدرە، لە کووت، لە کووت براگان مرتەزا سهراب، قورآن حەجی سهراب. یەکێ لیان مدیر بانک بی، بانگە یشتە جێ و چی بیا پێشمەرگە. یعنی ڕوحیە داشتن، یعنی مشارەکات داشتن لە حزبێ لە گشتیان و لە لێ مؤسسین بوی، لە ڕەسینە قیادی. ئێسە باوگ ئاراس حەبیب محەممەد کەریم هەم بیا خۆی ئەسەن مشکلەیە 11 ئادار لە ئەرا خاتر باوگ حەبیب محەممەد کەریم شیویە. خدا ڕەحمەتی بکە مەلا مستەفا هەن وەل حکوومەت کرد، وت مە نایب ڕەیس جمهوریە یا حەبیب محەممەد کەریم بوو یا کەسی تر قبول نیەکەم. فە یا سەدام وت نە، مە حەبیب محەممەد کەریم یا مەڵکشایە و لە ئەسڵە و ئێرانیە و نظام چەسە و یا ئەبێ کوردن و باوگیان و باپیریان و وڵاتەنە. فە هە لەبان یا 11 ئادار شیویا. ئەو تو حەبیب محەممەد کەریم خۆی مرەشەح بی لەبان عەلەساس بوو نایب ڕەیس جمهوریە. فە ناشیویا شۆڕشەیە خۆدان زانین دی هەلا 74 و 75 ویانە دیم جا گۆڵان دەسێ پێ کرد و شۆڕشە مام جەلال دەسێ پێ کرد و گشتێن. بایمنە بان یەکێتی. یەکێتی کی تشکیلی کرد؟ هەم سێ نەفەر بوو. مام جەلال خدا ڕەحمەت بکە، خدا ڕەحمەت گشتیان بکە، مام جەلال بوو، عبدالرزاق فەیلی بوو و عادل مراد. ئێستیانە کتابی درم لەبان تاریخ سیاسی کە ئیش ئێستیانە لە دمەشق لە سووریە نیشتن، لە شار دمەشق یەکێتی شەکل کردن. یان بزان تا چەندێک کوردێ لە خۆمانە ڕۆحیە درن و چینە ناو حرەکاتە و بوونە قیادی و بوونە نەگشتی. ئەیا بالنسبە ڕا حزب پارتی و ڕای یەکێتی و شیوعی. ئەگەر چشتی تیجی بیشم یعنی یمکن یەک عجایبێگە و هەر کەشێ توا تەکید بکە، کتاب هەسە العراق، ناوێ العراق، حەنە پەتاتو، حەنە پەتاتو فلسطینیگە تەلیفی کردگە. یشێ علی صالح السعدی، علی صالح السعدی کورد فەیلیگە بەس نەکرد خۆی کردگە. کورد فەیلیە ڕەسیە سکرتێر حزب بەعث. یان تەماشا سکرتێر حزب بەعث کورد فەیلیە. فە یانی دەور داشتن لە گشت حرەکەگان و لە گشت نەلەگە یەشە بی. و حتا دوای وەیشە ڕا، دوای وە یانی فرە دریمن کار کردن، یانی وەل کیناوێ، وەل جەماعێ، وەل حزب بەعسە، جەبار کوردی داشتیمن، براگەی ستار بی، براگەی فتاح بی، وانە گشتیان. و ئیمە ئامێریشە دوای ئەوەیشە و حتا یانی دوای لە ناوچگن رژیم هەم ئندا هەم نەشاتمان فرەسە، لەلیان لە کوردەیل خۆمان بینە وەزیر، ساحب قەهرەمان بێوەهن، ئیسە برامان وەزیر خارجیەس، ئەو بی فواد حسێن، یا دیریمن وەکیل وەزارە بین، یەکلان حەمدیە نەجەف بی وەکیلێ وەزارە، یانە پەرلەمان، فە یانە ئیمە جەماعەتمان گشتی دیریم، حتا لە خانەقینەوە بینان، دوێت جەماڵ مەحامی هەم بێ ئەندام پەرلەمان. و دواخریش ئیمە هەم شەهید دایمن، یانی دوای لە ناوچگن رژیم هەم شەهید دایمن. ئیمە داین جەبار فەرمان، خودا رەحمەتی بکە، چەنێ چێو بان لە قیادە لە هەن لە کوردستان. دوای وەیشە ئیمە شەهیدەیلمان چێنوانی هەم لە فکرمان نەچوو. عادل کوڕ عەلی بەگ، خودا رەحمەتی بکە، لە رێ کوشیا. ئەو وەختی خۆی رئیس عەشیرەمان بی، رئیس عەشیرە بی، ئەو کوشیا، خودا رەحمەتی بکە، ئەو شەهید بی. دیریمن حسێن مەنسوور، یانە گشتێ ئایمن ئەڕا ئەی وڵاتە شەهید بین، ئەڕا ئەیانە. و یەکی تریش لە فکرمان نەچوو، دووان، یەکی لەیلا قاسم بی، یەکم دوێت بی لە عێراق ئەدام کریا، لەیلا قاسم ئەدامی کردن. فە یەشە شەهید هەم بی، یعنی ناوێک بی ئەڕا ئەنەگەمان، جەماعەمان. و دواخریش یەکی تر ئەو کوڕە محەمەد دۆشەمچی، یەشە ناوێگە لە ناوێل. یعنی لازمە لە فکر نەچووک و یەیشە هەم شەهید بی لەبان مەبدە. ئیمە یانە هەر کە لەبان مەبدە خۆی کوشیە یا شەهید حساوە. فە ئیمە یانە گشتێ وە شانازیەو تەماشایان کەیمن و گشتێ برامانن و خوشکمانن و ئەهلمانن. تا ئێرە رەسیمنە دوای حەلقەی ئمڕوومان، تا حەلقەیگ تر، خودا وە دیار سەردانەوە بوو و خودا وەردانەوە، بنیشنە خێر.